Ciao, gent. Una mié l'ha trovà un bigliettin con su scrit el nom d'una dona denter nella giaca del marì. La sera, apena el marì el met denter el pé in cà, la mié la ghe sfera una padelada in cù. Spang! "Porca miseria", el marì, "uè, Mariuccia, ma 'ste fé? Te sé dré a diventà mata?" E la mié: "Ah, mi son mata? Ho trovà un bigliet denter nella tua giaca." Il marito, elaborando velocemente, el dis: "Ma no, Mariuccia, pensa minga mal. L'è el nom d'un caval che el cur a San Sir. Te sé che mi e i mé amis 'ndem semper a giügà ai cavai, no? L'è minga el nom d'una dona, dai!" Alora la mié, tüta dispiasüda, se scüsa, no? Dis: "Giuan, scüsum, ma te sé che mi son un pó gelosa e certi rob me dan fastidi." La roba la finiss lì. Però el dì dopo, el marì el turna a cà, derva la porta, e apena denter el pé in cà, sbang! Un'altra padelada in sul cù. E lui: "Mariuccia, ancamò, ma adess cosa gh'è sücess?" E lé: "Oè, Giuan, va che prima l'ha telefunà el caval." Ciao amici dal Fabio di Scuola di Milanese, Cabaret Milano 2000. Seguiteci!